Radio San Gabriel Digital. Aymar marka salayku arnaqasiñaniwa, jaqtañaniwa, kurniwipa lampi, aymar marka salayku arnaqasiñaniwa. Achachilasa sumaq ch'amchuristani, kunturmaliku, isqapataq maraqiway, mayach'asiñani, jaqtañatakiwa. Pacha kutix puriniw, pacha kutix jakankiw. Mayamp maykutimp kutt'anipxarakta amuyunaka sarst'asiñan wakichäwimpi. Chikancht'asiñataki markachirinakax ña purt'anipxarak, jupanakampiwa aruskipt'arakiñäni, jupanakax maymaya amuyunaka, amuyunakwa apanipxaraki, jupanakampi nanakamp amuyt'añataki, jall ukhamat. Jallallakipan sasina, arunt'asiñän. Jilata Freddy, kamisaki, arunt'asiñän, aski suma jayp'ukïpanaya. Aski jayp'ukïpana kullaka Carla, jilat kullakanak, jumanakas arunt'ataptaw pä tunka provincias tuqinakana, Radio San Gabriel ist'asipkaraktan jichhürasana, yasta niya pusi jayp'u pachata, yasta makiptaskaraki k'atanakasa, jayp'u jakulla jay ukankaraktanwa provincias tuqinakan. Jumanakaw arunt'atapta tiyapata, wali munasiña chuymampi. Niyawa chika semana jayp'uxarakiktan kullaka Carla. Ukhamaw jilanak kullakanak, jichhürumpix mä jaykutimpiw makipaway, qharüru jurpüru, taykanakan urupas amt'asirakin, jupanakarus q'ayacht'arakiñan, jallallt'añani, maymaya instituciones educativas tuqinakan wakicht'apxaraki, instituciones públicas tuqinakans kikiparakiw kun warminakar uruchapxarakin, jay ukhamatampi, aynikt'asiwayapstan jay chachanakaru urucht'awaytan, ñamakis aksa tuqin wal chachanakaru thuqt'ayawata utjarakina kullaka Juanitanicha. Kullaka Juanita, suyataskiw jilata Fredita, jilata José, jilata Roger, jupanakata sarakiw ampi. Ukhamaw sasin arunt'as Salteña y su Coca-Cola. Ukaki utjanstaxaya. Ay, ukaki. Día del Padre, con ukakipuni, ¿no? Ni, pero nanaka suma manq't'ayapsmaxa. Salteña y Coca-Cola. Ay, kullaka. Jani ni Coca-Colakis jan ukax. Yaqha refresco, jani propaganda lurkaraksnat, ¿no? Yupimpi warantat. Yupimp warantat. Ch'uqi umampstaxaya. Ch'uqi umamps. Ya está, mamitanakaru urt'asiñ kullakanakaru, ya está, Día de la Madre ukanxa, saxtita jan ukaxa mä lechoncito, jay ukay, ¿no? Kunjamaskis. ¿No? Walipiniw taykanaka suyapacha, unidades educativas tuqinakan urucht'apxarakini. Yatiqañ uta tuqinakan, hasta tawa, aka jakullakanakaxa, yaqhipanakax kun phisqa wawani, pusi wawani, ukhamapxi ukat kursut kurs jalnaqapxan, mä puchaxan, mä wawaxan, ukar uruchiris, uruchasiriw sara sasin. Jay uka amtanaka utjan, ukatxa danzas ukanakas wakicht'atarakiniw jilata Freddy, thuqt'asiwayapxan ukhamat. Ay, ukaw kullaka Carla, jichhürun llakirakiw ukaxa, danzas thuqt'äwinak, yatiqañ utanakan jay ukaw utnu thuqt'äwinak, kunaymanichixa bordadores, khitinakatixa kamk'achacht'ap isinak ukanakatix, ya está, jupanakaxa achikt'asisinxa wawanakar luqt'apxi, ¿no ve? Ya está, alquilt'asiñän sasin, ¿no ve? Jay ukan chaninakapa irxatt'atawa. Taqinix aka Día de la Madre, jay ukatak apsupchix. Nayraxa 15 bolivianos, jay ukakiw isixa, ¿no? Jichhaxa 30 bolivianos, jay ukhamaxiwa, ¿no? K'awanakatchix jilïri, sistanwa jach'anakatakix mä 40, 50 boliviano, jay ukhamaw. Jichh kunats ukham irxatasti, jichhaki, aka phaxsinaki nanakaxa ganaqt'asipta, jukat urunakax janiw ukax utjkitixa, sasin sapxarakix, ¿no? Panakax, ay, ukhamaw, ¿no? Viernes uruwa ya está, mamanakax urt'ayxapxani, yatiqañ utanakar ukatakisa, niyaw phayt'añatakix kutita, ya está, ukax apst'ataraki, ukatxa, ya está, thuqt'añatakix ukakipkaraki. Yaqhipanakax kunayman sorteos, jay ukanaksa lurt'apxarakiwa, ukhamata mamitanakaxa atipt'asipxañapatak, ¿no? Kunas, kullakanakax atipt'asipchini, yaqhipanakax kun ch'uq muntarapxarakiri, ukat yaqhipanakasti kun hasta jall ukanakachini, thuqhuñanak wakicht'awayapxani, jall ukanaka utjarakini, ampi ukaxa yatiskiñäni ukhamax kuna amtanakaya thuqt'asiwix utjchini, jallallt'añäni taqi, Mamitanaka waranqaxa jilat kullakanaka, ¿no? Jichhürut arunt'awañäni. Janitix mamitaxa utan utjkaspaxa, ya está, sapxiwa, ¿no? Utaxa ch'usa alala, ch'uch'u jay ukhamakiw, ¿no? Kunatixa mamitax utjki ukaxa, ya está, utar purtnuxtaxa, kuna ch'uch'umsa, jank'awa asxatt'aytamxa. Chax awkinakax janiw ukhamäkit sasin sapxarakili jilat kullakanakas. Jay ukawa, ya está, jichhürutsa arunt'awañäni mamitanakaru, wal munasiña chuymampi, ya está, armanti jueves, viernes, sábadoruwa, ya está, ch'iqaru kupiru muyt'ayasipkarakini. Ukhamaw jilata Freddy. Ukhamaw jilata kullakanaka, jichhakuch katuqt'añäni, kullakanaka, jupanakaw purt'anipxarak jilampi, aruskipt'añataki, amuyunakasar sarst'asiñän sasina. Jupanakar jilata Freddy katuqt'añäni. Katuqt'añäni, akankiwa kullakita. Secretaria de Relaciones, ukhamarakiwa. Kullaka Faustina, kamisaki, aski jayp'ukipan. Aski jayp'ukipanaya, jila, kullaka, naya aksa tuqir purt'aniwayta. Arunt'iri, kamisas mamitanakan urunakapax jak'anchasinki, taqi mamanakataki, pata tuqinakan, hay veces mamitanakax janiw amtatäpkiti, wawanakapax Argentina tuqinakar sarawayxapxi, Brasil tuqi, exterioranakar sarawayxapxi, mamitati jak'ankiw, ukanakax arunt'atäpxiw. Nayas ukakip kaw jutawayta, mamitanakar invit'ir jutawayta, nayax purt'aniwaytwa, aka Federación Departamental de Medicina Tradicional Ancestral de Bolivia, FEDEMETA, uksat purt'aniwaytxa. Qawqha mamitanakasa nayax irnaqt'pi medicina tradicional uksa tuqimpi, ¿no? Nayax aksa tuqin trabajt'askayätwa Hospital Boliviano Japonés, uksa tuqina, ukat jichhaxa mä cargompïtwa akan hermanito saskatayatawa, secretaria de Relación de Federación Departamental de las 20 provincias. Ukatwa nayax jutasiwaykta, taqpacha aka 20 provinciaspachar invit'añataki, mä fútbol anat'äwi utjani aka 27 de mayo, uka uru utjani aka Teleférico Azul, siw nayra antena, Canal 7 sat sirinxa, anchuk khitan Iglesia Amor de Dios, uka uñkatasinkaniwa anat'äwi utjani, qillqt'ayasiris purt'anipxaspa sasin, aka sabad urutaki, jawst'anipxaspas numeronakaxaru, premionakas utjarakiniwa, Pañanaka, khitisa pulirt'asipxaw, qha pulirus maynix resistitayna, ukanakats utjani, por lo menos mä kusist'äwi mamitanakataki utjaspa sasina, ukax utjanix pelota anat'añ tukt'ayxapxä, ukat ukxarupi uka premionakax anat'asiñ utjarakini. Ukuru jornalaw qamart'asipkä jumanakas invit'atapxaraktaw, aka cancha Las Antenas, si ukhitana, ceja tuqit sartawaña, uka teleférico rojo, plateado, azul, ukanakarakis utjixa, ancha ukhitankaniwa, uka canchita ukan anat'asipxä, mamitanakax, premionakax utjaniwa, mä llama, oveja, sorpresa, juego de olla, o si no, yaqhipa ukakinitis, nax arrozit muniristxay, nax fidit muniristxay, o aceitituspas, phayt'asiñataki, sa mamitanakax saspa, ukanakas utjaskarakiniwa, jila, kullaka. Kullaka Faustina, kunatixa jilat kullakanakasa sumpacha yatipxañapatakixa, kawkitixa aka jach'a iglesia, ¿no ve? Amor de Dios, ¿no? Jisa. Jay uka uñkataskarakiwa, uka pä jay isk'a kanchanakaw utjix, ¿no? Ancha uka. Ukankani. Ukankani. Kunapachatsa qallant'apxäta anat'äwinakampi. Nanaka anatiñ qallt'apxawa 8 de la mañana, uka. Qillqant'ayasiristi. Qillqant'ayasirix purt'anipxaniwa, akurunakas purt'anipxaspa, aka yasti ratuki urunaka pasaway, mayur jat invit'ataxan, pero nayax janiw qhipt'aniwayta aka invitacionampi. Qharürpachasa purt'anipxaspa, jawst'anipxaspa numeroxaru, 76240657, ukaw numeroxaxa. Khitinakasichax hermana Faustina, purt'anipxaspana, taykanakaxa, provincianakat jutapxaspati, khitinakarsa jawillt'araktana. Anchhita jawillt'atawa, 20 provincias saskayätwa, kamisatixa utjistuwa provincia Aroma, Pacajes, Ingavi, provincia Omasuyos, taqsanaka provincia Camacho, ya, kawksa provincianakas utjistu, kha yungas tuqinakatas utjaspa, taqi médicos tradicionales, ancestrales, anchhitaxa utjistuwa, cuatro especialidades, sasaw nanakax irnaqt'apxta, ley 459, ukampi, ukaxa utjiwa médico tradicional, parteras, guías espirituales, médico naturista. Uksa tuqinakar, ichha khitinakas ukax hay veces nax suxtallastxaya, na pasunaqanistxaya, gemelo utjitutanwa, ispastanxaya, sas ancha ukhamanakas utjiwa, taqsa ukanakaw invit'ata, uka jila kullaka, ukanakar invit'ata. Yaqhipa jilanakaxa, awk taykäxapxarakipi, hay veces mamax nayraqat sarantawayxi, jupakiwa utanxa awk taykäxixa, pero ukham qullt'iri, hay veces kukat uñjat'iri, nayax akhamatxay qullt'añ yätstxa, oracionapi qullt'añ yät, yaqhipax kunayman is saräwipi utjistux ukat, ukanakat, ukanakar invit'atawa. Walik hermana Faustina Onofre López, jupaxa uksa tuqin sarant'ayaraki kawkhantixa, mä juk'ita, mira, sum, se llama Federación Departamental de Medicina Tradicional Ancestral de La Paz, uksa taypina, secretaria de Relaciones, jall ukhamata. Ukhamax jilanaka kullakanaka, chikt'ataptaw, jumanakax jutant'apxamay, jilpacha taykanaka, khitinakatix mayisht'apitapkaraki, aka, khitinakatix medicina tradicional uksankirinakaru, jall ukhamatwa qhanañcht'awayarak. Jumaxa premiaciones ukanakaw utjarakin sábado 27 de mayo, ukürux 8 chikatani alwapachata qallant'atarakini, cancha de futsal Las Antenas, jay uksa tuqin, avenida Panorámica, lado teleférico plateado, uksankarakiniw sarakiw jilata Freddy. Jumax jawillt'añäni taqpachanïru. Taqpachanïru jawillt'añäni, kullakanaka sarant'awayapxam, qanpacharun jach'a iglesia, ukan yasta nayrax reglapat satin, ¿no? Yasta ukanxa, utji jilat kullakanaka. Uka jisk'a utanaka sijat sartapxät puentetxa, yasta uka yatirinak sitan, ¿no? Amawtanaka utji, yasta uka tukuyasinxa, canchax qallantawayxapxakiw, uñkatasinxa jach'a iglesia ukarakiw utji, jay ukanwa, kullakitanak, anat'ir sarawayapxäta. Yasta, kullakanakax kunjams anat'apxani, churtu, chutuni, jan ukaxa buzoni. Ukat manqhanchanich anat'apxani kullaka, ¿o no? Wakt'ayasisipkiw, yaqhipasti cortitompiw anatt'añänsa. Yaqhipasti kullakitanakax siw bucitonïki. Nayanipuniw pollerap suskiristi, entonces nayax polleranikiw anatt'as. Uñch'ukipxitaspawa, asxart'asiñaw utji mamanakan, yaqhipanakaxa, ukat. Entonces, kunjamakitixa jupanakax munapkixa, ancha ukhamar aceptatäniw jupanakax anatt'asiñapaxa. Ya, invit'ataw, ukat ukhamarusa manq't'asiwix utjarakiniwa. Manq't'asiwi, uka manq'itax prepart'asiñän uküruxa. Pollada sataw uka manq'axwa, ukhamaw mamanakax prepart'apxarakini, ukat uka manq'axa, mä kermesjama, ukham wakt'ayataskiw ukan. Manq't'asipxañapataki, yaqhipax anatt'asinwayañäni, chhaxmirinthanirakis phayasiwayktixa, sasas sapxaspa, ukat uka pollada sataw manq'ita prepart'ataski. Pollada, un gran pollada, kullaka Carla. Ukhama, manq'asir sarañäni ukhama. Jisa. Ay, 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 ukhamax taqpacha taykanakar sasina. Muchísimas gracias, hermana Faustina, qharunakan purt'anirakit, ukatxa, juk'ampi, aksa tuqit aruskipt'askakiñäni, uka medicina tradicional, ukax kunjama sarant'atakaraki, taqi ukanakat. Jallalla llakikipan, hermana. Jallalla llakikipan, ay. Walik sañäni. Jilanaka kullakanaka, ukhamatwa sarant'askaraktan wakichäwimpi, markanakasa, akaxa wakichäwimpi mist'ataskaraki, kullakanakamp aruskipt'asina, ukhamaxa taykanakaruxa maymaya institucionespanakaw amt'awayapxarakini, fundacionespanakasa amt'apxaraki, jall ukhamarakiw jilanaka kullakanaka, taykanakar urucht'añän sasinampi, mamitanakar urucht'añän, uka amtampiwa, sarant'at utjawarakini, qhipanakax kunaymani tortanaksa alawayapchini, maqs manq't'ayapchini, viajes ukanakarus sarapchini, jay ukanakawa utjarakini, ukataw wakisi, taykanakasar amt'asipiniñän sasina. Tayka waranqaxa, taykaruw janipin jachaqayañäkit, jachaqayañänit, jistanampi, taykarutim jachaqayañän ukhax, hasta jachapax asitir, jam uñtataw ch'ach'ir sapxiwampi, wiñas, wiñap, jan kun jikir, atiq'ar ukham jakiriw sapxi yaqhipanaka, jan taykar jachaqayapxañänit ukhamax. Jilata Fred, yaqha jilatar katuqt'arakiñäni, jallallt'asina. Jallallt'añäni jilata Félix Laura Copaja, jupa khaysa provincia Ingavi, marka fronterizo, akaxa Sombrapata, jay uksa tuqit jutawaytan. Kamisaki jilata Félix, askayp'ukipan, walik jutawayta wakichäwiru. Walikiw hermano Freddy, primera vez aksar purt'ant, ¿no? Ya. Walja tiempo pasxarakpach. Mayja ñapi payna qhatat wagrado. Mayja hermano. Mayja jatana, esta. Mayja jatana. Mayja jatana. Sí. Ala, ala yercha, manqharus. Manqharus arqanasta. Bueno, mayampsa, hermano Freddy, hermana Carla, muy buenas tardes, arunt'asiñän, ¿no? Y ukhamarak arunt'añän, ukanakansa ist'asipkistu, ¿no? Uka pata pampanakansa ist'apxarakpachistu, ¿no? Jilatanaka, kullakanakax, uka yapumpiski, uywampiski, ukana, valinsa ist'apxarakpachistu. Sí, hermana, hermano Freddy, hermana Carla, jayapachat purt'anxt, ¿no? Entonces, mä kunsa arst'anwayacha, su tiempo utjkarakitix, ukat, ukatjamaw aksar purt'asinkti, hermana, hermano Freddy, hermana Carla. Waliki jilata Félix, a ver, arst'awayañäni, kunjamakiski khaysa Sombrapata, uksa tuqin jilat kullakanaka, kunalwawimpi sarnaqt'asipki. Sí, uksanxa, hermano, janirakin sarkarakta, ¿no? Entonces, arunt'aswaya uksanakana, este, jakapxarakiw, ¿no? Familianakjax, primanakjas, primonakjas, hermanojas, kullakajas, taqpachani uksana jakapxarak, hermano, entonces, pero arunt'awaya, ka Día de la Madre jak'achankarak, ¿no? Nantaykax ña saratäxarakiw, entonces, primakiw uksan jakaskpacha y jupaxa sumaki sarnaqt'asam, entonces, kunas visit'ataskarakiniw, ¿no? Uksat nax nacido utwa y aksanak nax jakaswayaxarakta, hay veces sararak visit'ir, hermano. Uksanxa sufriñakiw, hermano, ¿no? Entonces, taqi chiqans chamaraxaniw, pachas sum compañawayxistut, entonces, k'at sufriñakiw utji, entonces, nayax parlt'añ mantu aksar purt'asinxa, y aka radios taqi chiqaru ist'aski, hermano, anchaw jallallt'at, ¿no? Día de la Madre kipansa, taqi mamanakar, ¿no? Y kikens jani mam taykat amtasispax. Entonces, naruxa kunas ch'allxt'aytux chuymajarux, hermano, me preocupa demasiado las acciones que tomamos los hombres, tal vez con la torpeza, no sé, y ocasionamos este delito que es llamado feminicidio. Uka, ukham yanqhachañaw, ¿no? Utjixa, entonces, chachanakax wali yanqhar uñt'atakixiw, ¿no? Entonces, kunjamax pachätans sarakta nax, aksanxa, capas sociales, ukach, jan ukaxa, kawkhanqpachatan jiwasax, entonces, a ver, Calacoto uksan ukhama utjpachati, jan ukast imt'asipachach ukhama mä warmi jiwayañaxa, sasa sikt'asnax, hermano. Aka Altonak chan ukax ukhamax utjpachas, ukhama hermana Carla, ukhamax yatstay, ¿no? Capas sociales, kunjamas, estratos sociales, ukham parlsnax. Jiwasax campot mantaniritanpi, na tiemponiñakama idadanixarak, ¿no? Entonces, wali valoranakaniw ukhanu jakasiyatan, ¿no? Valores éticos, morales, wali suma encargata, ¿no? Entonces, jasqaras chaqanjamakiw uka utjita, kanxa mayji yanqhachatiñakiw utji, entonces, nax. Llampust oyris nuktis kamsa naqapxix, a ver, liyt'askarakiyat, maya, kawkhatsa 30, 20 a 30 años, hay una fiebre, ¿no? En cada persona que está en esa edad, juventud más que todo, tiene una fiebre de enamorarse de una compañera, tanto el, una locura, como se puede decir, ¿no? Sí, ¿no? Es una fiebre que a todos nos ha pescado, pero nos hemos sabido controlar, hermano Freddy y hermana Carla. Entonces, ahora de 30 para adelante ya las consecuencias vienen, no se nota mucho, pero sin embargo ya hay, ocasionan ya violencia, ¿no? Esto es el delito de feminicidio. Warmir jiwayaña utjix, hermano, hermana. Entonces, ukaxa, aniw natakixa anchas walikit, ¿no? Entonces, llampust oyris mayamp, ¿no? Khitinakas ukhama jakasiñans, khitinakas ukaxa jiwayapxix, hermano. Entonces, esposos, ex esposos o enamorados. Entonces, no miran las consecuencias, ¿no? El cárcel no es suficiente para ellos, ¿no? Es una sanción, claramente en la Constitución, o digo, en el Código Penal dice 30 años sin derecho a indulto. ¿Qué quiere decir? Sin perdón. Entonces, hermano Freddy, jiwasax chachjamaxa, sumpi apnaqasiñarakispax, ¿no? Mä compañero sikxatastan, ukarux respetañaspay, jiwañ qurpakamay, uksatanay nayraq chaqaniwa, jiwt'awayxapx, ukhamayax sarwayxapx, jan ukaxa infidelidad utjarakiw, hermano. Entonces, yo en el campo de asesoría legal he atendido muchos casos, me da pena, ¿no? Entonces, algunas veces recomiendo yo en la parte social, digamos, que no debe ocurrir eso. ¿Quiénes sufren? Se separan, por ejemplo, un matrimonio se separa. ¿Quiénes sufren? Los hijos. No hay ese calor humano de padre y madre, ¿no? Entonces, ya los hijos tienen ya otras intenciones, hermana Carla. Esa situación se ha visto desde ya las últimas décadas, digamos. Eso he venido a opinar, hermana, entonces, mayamp amuyt'asipxañäni, chachanakax yanqhachiriksnas ukham uñt'ataxtan, pero no somos todos iguales, hermano. Mä qawqhanix aski chuymani, suma q'aya warm uywasipxi, hasta taqikun patxarus jay ukhamatampi, na irnaqt'ax jumax utankata, wawanak uñjt'atxani mistsutat jay ukhamanakas utjiw. Jallallt'añän uka chachanakarus yaqhipanakax, janiw ukhamakarakit jilanak kullakanaka, warminakaruxa astapini nujapxi. Wali llakisiñjamaw yaqhip pachax kham kasta yatiwanak ist'asasa, feminicidio utxatayn sasinsa. Qawqha warminakaw, kullakanakaw, anchhitpacha chuymanakapanxa imt'atapacha. Kuna jan walt'äwinaksa makipaway utjawipanxa. Alaxpach jumawkiw yatitu sapxiw yaqhip pachaxampi, nan jacht'ataxa, qawqha kutinjamas jacht'awaytxa, wawampi, chachampi, jall ukhamata, walin jan walinsa, pero akhanpi sapxiw yaqhipanakampi, ukhamakipan jupanakar jallallt'añäni, taqpacha kullakitanakaru, mamitanakaru, khitinakatix mamitanakaxa, ña makisa apapxi, taqikuna yatiyäwinaka, jan walt'äwinakas wawanakapas makipi chuymapar imxasixa. Taykanakax ukhamawa, ukataw taykaxa q'ayacht'aña, chuymacht'aña, akürunakan wakisa. Janiw churukikpat sañän jan ukasti, inkaxa sapuruñapaw jay ukhamata sañän ukhamax. Taykaw nayraqat ikinti, akaxa taykaw nayraqat sarti, ikiñata taykarakiwa qhipa ikintaraki stanampi. Jall ukhamawa, nayraqatx wawanakar puchtuchi, ukatxa chachatakis junt'ums wallaxtay, ikiñar askati, wawanakarus ikiñar asanti, akax escuelar saram sasina. Jayp'unakast ukhamaraki, taykaraki asta manq' phayasiñäni, wawanak ikiri, chachanaks ikintayxapx, qhipata ikinta, janich Freddy ukhamakix, jumax uñt'karaktaxa, mamitamasa, esposamasa ukhamaraki, yaqhipachax wali ch'amawa warmiñax, wali ch'amawa, pero nada no es imposible, jistanampi, taqi kuna amtanakxa jiwasaxa nayraqataru sartapintanwa, kuna amukt'asasa, chuymasar imt'asas, jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Jay ukawa jilat kullakanaka, kullakanakasa, jay ukay, ¿no? Q'ayast'añäni jupanakarusa, ¿no? Adelante, walik, hermano. Walik. Jay ukaw, ¿no? Jilat kullakanaka, ¿no? Taykawa waranqas sistanay, ¿no? Taykawa waranqasa, sí, ¿no? Jay ukaw utjara. Yaqhipachax awkinakax ukakipkarakiwa, ¿no? Awkinaka utjarakiwa, ¿no? Ninkarasaskäyätanwa, awkixa taykaraki, awkiraki, jay ukhamaw. Kullakanaka sarant'awayxapx, kunjamati infidelidad, jay uka utjasin. Yaqhipanaka sarant'awayxapx, awkiwa wawanak qhipartaysiraki. Yaqhipachaxa kullakanakaw qhipartaysiraki, kullakanakas awkirak taykapxarakiw jilat kullakanaka, ¿no? Jay uksa tuqit, pero jichhürunakan ukapi, luqhi chuymanïxtanwa, luqhi chuymanïxtanwa. Chax ukxa, a ver, jilata Félix, kunas akhamar purt'aypachistu, ¿no? Nayra pachanakax jan utjäntix kunatix, awk taykax sirïnaya, jiwa qurpaw jakasipxät. Jay ukaru jakasiwayapxi, ¿no? Achachil awichanakas. Pero jichhürunakan, ya está, mä notario ukaru sarantapxi, mä contratokaspasa, jay ukham rixunt'anxapxi, qhipüruxa, ya está. Ukxa, ya está, janiw sasxapxi. Jay ukan, jaljt'añan, janiw jumamp sum sarnaqtan, ¿no? Ya está, jay ukat wawanakasint kulirayt, nay sarawaxa. Jay uka luqhi chuymaw utji, kunat ukhamapacha, jilata Félix? Saskayät, ¿no? Entonces, campot mantan akar awkinakax, entonces, akan wawanakanasa, cultura mezclaspach, sañ muntnax, hermano. Porque camponxa wali sumachixay khanxa, sarnaqasiñax, ¿no? Jaqiru uñtataw sarnaqas chax, sasma wawmarux, hermano Freddy, jaqiru uñtataw sarnaqas, ukax cuento tiempo mawsxatam, hermano. Entonces, solamente nos queda sembrar siempre valores muy importantes con los hijos, de tener una comunicación permanente con los hijos y un control. Hasta el último día de nuestra vida nos preocupamos de nuestros hijos, ¿no? Nadie va, por ejemplo, hermana Carla va a tener sus hijos, debe tener, se va a casar, va a tener una familia, después ya la preocupación es mayor, hermana Carla, ya no es como un hijo, sino ya es como pareja, se va uniendo con otra, de otra familia, ¿no? Viene, no sabemos con qué carácter. Entonces, en matrimonio, por ejemplo, en el divorcio, ¿por qué procede esto? Por incompatibilidad de caracteres, se dice, ¿no? Porque el proyecto de vida no va ya más en común. Entonces, mucho podemos hablar, pero una vez más felicitaré a todas las mamás de... Y tal vez nos escuchan más allá, entonces a las 20 provincias que lo pasen de lindo, el día viernes seguramente van a festejar, otros el sábado, pero que no tomen, por favor. El tomar es una parte bien negativa, hermana Carla. En tomar siempre nos vamos a agredir verbal, todo, ¿no? Pero qué familia es perfecto, todos nos podemos reñir, nos podemos insultar, pero hasta dejamos de hablarnos entre familia, pero al final tenemos que recapacitar de que es una familia, la familia es sagrado, ¿no? Entonces, hasta ahí podemos conversar, hermana Carla, muchísimas gracias, esta radio siempre me ha recibido y en cualquier momento voy a estar pasando, hermana Carla. Félix, sañäni ukhamaxa. Hermano Félix Laura Copaja, jupaw purt'aniway, khaysa provincia Ingavi, marka fronterizo, Sombra Pata uksa tuqita. Muchísimas gracias, hermano, por su participación. Jutaskakïtaw, hermano, janiwa chhaqasïtati, arst'iri, ukham amuyunaka sarakiñänampi. Yuspagart'awayañäni, ukhamat wakichäwimp sarantaskaraktan jilanaka kullakanaka, amuyt'asina, akürunakan feminicidios ukanaka utji, pero taykanakan urupa jak'achasinkipan, mamitanakaruxa jallallt'apiniñäni, chuymacht'añän kuna jan walt'äwinakatsa, q'ayacht'añän uküru sasina. Jall ukhamatwa aruskipt'askaraktan kullakanakampi, jichhax kat arumt'asirakiñän, mayni kullakaw akankarak jilata Freddy, kullakar jank'ak katuqt'añän, ukat jichhax mayni jilatax akankarak, mayni kullakitas suyt'askarak, ukat jupanakampiwa aruskipt'awayarakiñäni, jupanakaxa amuyunak arst'asir purt'anipxarak ampi. Jallallt'añän ukhamaxa, khitinpitan jila. Katuqt'añäni, a ver, kullakita Angélica, kamisaki, aski jayp'ukipan, kawsa tuqis purt'aniwayta? Walikiwa jilata Freddy. Walikiwa jilata Freddy. Aski jayp'ukipanaya, ukhamaraki kullaka Carla. Walik, hermano. Taqpacha jumanakaru aka Radio San Gabrielano narkatuqkiri, yuspagarapxsma jumanakaru. Naya purt'aniwaytwa Alto Patatat nayaxa, Distrito 7, Urbanización San Antonio, Sector A, uksa tuqitat. Ya. Kullaka. Wali. Kunjamakiskisa Distrito 7, jay uksa tuqina, kuna jan walt'awinakas utji, kullaka Angélica? Walikiwa jilata Freddy. Waliwa mä juk'ita, nayaxa chuyma usust'ata, ust'ata jutawayta jilata. Distrito 7 uksa tuqinxa jani wali apnaqawayapkiti aka. Kikiparjama ni kunjamatixa jupanakaxa apnaqapkañapäna, ejecutivos, subalcalde, control social, jaykunakaxa. Subalcalde David Apaza, ukhamaraki ejecutivos, organización Wilfredo Apaza, jilata Efraín Monroy, control social, Juan Saucedo, ukawa control social a nivel alto, jupa apnaqawayi. Jupanakax jan wal lurawayapkiti aka urbanizacionanakaru, jan wal apnaqawayapkiti. Walja kullakanakaru jachayapxitu. Nanakax warmipan, inas ukat ukham jachayapchitu, ¿no? Y nayax presidentätwa uka urbanizacionan, jilata Freddy. Ya. Entonces, ¿Kuna urbanización? Urbanización San Antonio, sector A. Ah, ya. ¿Kunatsa janit ist'añ munapktan uka dirigentenakaxa? ¿Kamachapxis? ¿Jisk'achawinakach utjixa uka? Jisk'achawinakaxa utjiwa, ukhamarakiwa, kullaka, proyectos, POAs, zonal, distrital, ukanakawa nayax mayt'awayta, 2019ta janiw ejecutawaykti mä obrasa. Entonces, nayax uk mayt'ta jupanakaru, entonces, nanakaru, nayarux engañapxitu, carpetamax saraskiw jach'a awtarsas, ¿no? Entonces, uka primer ajustat maymarata janiw sarxiti. Iniciona, ya, observaciona utjisiw. Jichhax segundo ajustat presentam, situ, ukan observacionaraki utjisiw. Ukhamaraki, ya, entonces, ukhamaki pasivamente aguantasisk nayax, ¿no? Entonces, ukhamarak tukusxiw, tercer ajustadoxa janiwa kun ejecutasxiti, uka empresanakaru pagañap siw. Entonces, jichha mara inicion churäma zonala, distritala, siw ukat. Ukan presentasirakta, ukat jichhaxa, jani inicion utjxit siw. Presupuesto jan utjxiti, janiw alcanzxit siw. Entonces, segundo, primer ajustadoruw presentasim, situ, ukat jichha ukaruna presentasta, ukan ukhamarakiwa, uka utji, engañapxarakitwa. Entonces, saraskiw jach'a awtar siw. Ukat naya katjasta, maykitatjam katjasta, janiw sarxit carpetajax uka último viernes jutañapan, 14 distritopacha jach'a awtar. Entonces, janiw purinxiti carpetajax, naya katjasta, mä arquitecto Intiw nan carpetaj apnaqana, distrital, zonalxa Omar sata uka apnaqaraki. Entonces, naya sikt'ta, ¿carpetajax saraskit? sista Intiru. Entonces, janiw sarkiti situ, ukat. Ukat nayaxa manta, arquitecto paragasi ukarus sikt'asta, chiqati carpetajaxa janiw sarkit siw sasaw sistu, ukat situ, sariw, hermana, situ. Entonces, ukat arquitectonakaxa qillqasir qillqiriw tukupxi, y taqi carpetaw sarani siw. Entonces, nayaxa alertastwa, jupax kunjamatix maynix situ janiw sarkiti siw, maynix sariw sarakiw, entonces, ukat naya alertasta, entonces, vecinonakajaraw sista, codirectorenakajaruraki, entonces, jach'a awtal naya suyt'ta. Ukat investigta, ukat janiw carpetajax chiqas purkit ukar. Entonces, ukat naya wali molestata, kullaka, sarta, licenciado Maruja, ukaru sikt'asta, carpetajax janiw purinkiti sasin. Ukata jichhax ukan situwa, número de, mayisinima, kuna numerompis carpetamax juti, situwa. Entonces, ukan naya distritor sarta, ¿no? Entonces, mä codirectorioxa jach'pachat arsukunats, ukham, aka kullaka presidentajaruxa jumanakax engañaptax, maymarat jan ejecutxkiti aka gestionapana. Entonces, jichhax ¿kunas pasaskix? sasaw si. Entonces, ukham reclamapta, entonces, uka qhipa tardejaruxa presentas, ¿no? Entonces, kutt'anim, ukata churäm numer situ. Entonces, ukat uka jayp'ux, ukat ejecutivo Efraín Monroyxa katjitux, akar juma reclamasir jutatata jach'a arumampi, khitis uka pä chachax jutki. Carajo, juma me conoces, Angélica, carajo. Me conoces, ¿con quién te estás metiendo? sasa, amparajat katjapita, q'iwjit amparaj, ukham. Entonces, ukat naya janiw kunjam sustjas respondeñ puyirkayät, ¿no? Entonces, janiw naya jach'at khitirus, ask nayax reclamasisk justo necesario urbanizacionajataki sasaw sista. Jumanakaxa, entonces, aka ejecutivonaka, control social, jupanakaxa walja presupuestompiwa ejecutapxi urbanizacionapar. Entonces, nanakarux sapxituxa, jani presupuesto utjkit siw. Distrital ejecutapxixa 450.000, ukampkamakiwa ejecutapxi maymarata, pachpa ajustado jupanakax ejecutapxi. Zonalapxa 130.000, 200.000, ukham apapxi jupanakaxa urbanizacionakapar. Nanakaruxa janiwa utjiti siwa, entonces, ukawa nayaxa yat'ayañ munta, ukhamaraki jichha notanak nayax presenta, uka kunjamtix jupanakaxa nayaruxa agresión utji, psicológica y física, ukham lurapxit, ¿no? Entonces, janiwa justiciax nayatak utjkiti, kullaka Carla. Porque nayaxa nota apanta, jilata, ¿cómo se llama? Fijo, pero apanta, ¿Cómo se llama? Ya. Nota de seguimiento, tal vez, hermana. Ajá, janiw nayax denuncia apanta, denuncia, ya, esto, jupanakax jan wal na lurapxit, amenazapxitucha. Mä elección, comisión de poderes, uka utjana, pasiri lunes apasiway ukax. Entonces, lagunan apasi. Entonces, naya ukana mä nota presenta ejecutivuru, quejas nayax munta, janiw nayatakix utjkiti POA, ni obra, nanakaruxa zonaxa, naruxa, wal tuqapxarakitu, ¿no? Kunas kamas jumax ejecutani, mä obras ejecutat sasin. Entonces, naya reclamasta, aka primer punto trataspa, nayaxa pruebanitwa sis, ¿no? Janiw ejecutivonakaxa maymaratpacha jupanakakiw ejecutaski, jichha maraxa igualaraki segurata uka proyectonakapax igual uka 450000, ukham apnaqapx, ¿no? Entonces, kawkhankis transparencia, cero corrupción, kawkhankis sis naya. Entonces, ukwa nayar janiwa jupanakaxa parlayañ munkituti, pero naya qhanañchtwa, taqi presidentenakaru qhanañchañ munt, uk qhanañcht uka jayp'uxa, ukat nayarux katjasipxitu, uka jayp'pachawa ejecutivo organización Wilfredo Jamina situx, vos sabes cómo mueren de ajustes de cuenta, así vas a morir, porque nos has vendido, así esa jayp'u, arumt'xiw ukat. Ukham nayax sustjataw mistsunawayxta anqaru, entonces ukhamas paqallq presidentenakaw siguinipxitu, siwa, hermana, cuidasitaw, ukham amenazaptam jichhaxa. Bueno, vamos a rinconar sasaw, Angélicarux rinconañäniw sasaw si, q'alxay jichhax aljantstux sasaw si, jiwayapxitpanay sasanay, ukhamaraki acompañanxapxitu, entonces, autoridad apxatanxapxit, nayax utar purt, ¿no? Entonces, ukham amenazata jikxatasta, jichhaxa wali llakit jikxatasta, sapakit nayaxa, entonces, kuns kamachapxitaspa, o sinos wawanakaxarusa, jan ukasaxa, aka vecinakaxarusa, codirectorionakaxarusa, kunas pasaspa sis nayaxa, hermana. Entonces, ukat nayax wali llakit juta, ukat nayax reclamt'asir juta, justicia utjpa nayatakixa, uka investigapan uka autoridadanaka, concejal Francisco Roque hasta uka noticia, nota presenta, jani ukax atiendxitut. Chhaqasxiwa, imantasxi, subalcaldearu igualarakiw, subalcaldexa walurut miércoles chhaqasiwayx, lunes a martes nanakax wasimp sarapta, jani jikxatasxiti, prensaru sat, si jan taqi prensaru, uka prensaxa janiw mistxiti, porque parece que, no sé, aka autoridadanakax imt'axpachaw, porque nayax entrevistas taqi prensampiw uka lunes alwaxa, hermano. Mä conferencia de prensa, ¿no? Waliki, kullaka Angélica, niyawa, yasta qhanañcht'awayxarakta, a ver, aksa tuqir jawillt'añäniw jilata Juan Saucedo, juparusa, ukatxa jilata Wilfredo, aksa tuqir jutant'aspa, ¿no? Qhanst'añatak, kunat jupanakax control social, jay ukhamapxarak ejecutivo, a ver, kunjams qullqi apnaqasipki, ¿no? Askiwa jupanakax qhanañcht'añapa, janiwa, yasta, akham yanqhachäwinakampi sarantañapäkitix kullaka Carla, ¿no? Waliki, kullaka Angélica. Jilata Freddy, ukatxa vengasañatxa kuns lurawayi, domingowa mä posesiona zonaxaruxa saraqt'apxatayan pani ejecutivowa, entonces yaqha autoridad, yaqha dirigente, cuerpo directorio posesionapxi zonaxan, dividipxiwa zonaxa, entonces ukaw venganzanakapaxa, entonces jichhaxa, jani utjkit posesionax zona saraqañapa hasta que se elija nuevo ejecutivos, ¿no ve? Entonces ukaw, jupanakax jani uk respetawaykit, mä comunicado utjiwa, janiw posesionañapäkiti zonanakan. Entonces, jichhaxa, jupanakax posesioner saratana, jichhaxa masüruxa uka credencials churxatanawa, jichha zonaxaxa problemaniwa. Uka loteadoranakaru posesionerxatana, uka loteadoranakaxa doble documentonipxpa, pä folio utji, jichhax ukanakaru posesionar saratana, jichhax jupanakaxcha uka credencialampixa generapxaniwa. Qharür jurpürunaka utaxanaka aljataniw, nanakaxa desalojapxitaniw. Jichha ukaw nanakan wali jach'a llaki, jilata Freddy. Waliki. Waliki, hermana Angélica, jallallt'atätaw ukhamaxa, walik purt'anawaytax, akhama amtanakax janiw askïkit, hermana, jiwaskam yanqhachasiña sañan. Jallallakipan, akhürunakan purt'anit, hermana. Ya, walik kullaka, sañani. Ukhamawa, entonces, jallallt'atätaw, hermana Angélica. Nayatakixa utjpana, ¿no? Justiciaxa, hermana Evarusa nayaxa rukt'asiristu, investigaspan ukanakaxa. Hermana, kullaka. Walik, ist'atäpan, ya qhanañcht'awaytanwa, arumampiw qhanañcht'awayta kullaka Angélica, contraparte, maysa tuqirina jawillt'arakiñan, ukhamata aka jan walt'awinakax utjañapataki sasina, yaqhipachax janiw. Walik, walik, hermanita, walik purt'antax sañani, ukhamaxa. Mayni jilatar katuqt'arakiñan, jilata Freddy, jank'akipachax, jank'akipiniw jalamp jalkarak ampi. Ukhamakipan jupanakax arst'asiriw purt'aniwayapxaraki, aksa wakichäwiru. Jupar katuqt'añan, jilata, kamisaki, aski jayp'ukipanay, sutimamp t'añan, hermano. Walikiwa, aski jayp'ukipana kullaka, ukhamarak jilata Freddy. Nayan sutixa Moisés Sarsuri, ukhamawa, janicha. Waliki jilata Moisés, ya jayapachaw chhaqasiwayxta, diasta, kunjamakisa, jilat kullakanakaru yanapt'awinakampi sarantasktati, aski jayp'ukipan jilata Moisés. Waliki. Walikiwa, jichhürunakanxa sarantataskiwa nayraru, ¿no? Mask'ita aka Santa Cruz uka tuqinakar sarawata, aka Oruro uka tuqinakar mask'ita chhaqaswata, janicha. Jichhürunxa mask'ita aruskipt'añ muntwa akaxa jilatas kullakas, aruntkasinakaxa, pata tuqina, uywachirinakaru. Jichhürunxa parlt'añ muntxa akaxa, uywanaka tuqita, janicha. Ñapuniwa akaxa, jallupachaxa, ya está. Makipawayxi. Makipawayxi, ukatxa, ya está, ña akax wañapacha, ¿no? Ukaru mantxtana, ukatxa chhamarax janiwkiwa ancha jallwaykit janicha, ukatxa inasa jani ancha suma pastonakas jilawarakchiti. Pero, kunasa wakisi jichhürunakanxa jilatas kullakas uk amtawañ muntxa. Kunarsatix jiwasaxa makiptana, épocas, sañaxspana castellano tuqinxa. Ukhaxa qullayañaw wakisi janicha uywanak. Ukhaxa janiy armasipxatat jilatas kullakas, akaxa desparasitación, dosificación, ukhamaraki vitaminización. Chhamaraxa, kunatix sequía ukax utjawayku ukhanxa, mask'itaxa vitaminización ukaxa wali wakiskiriniw uskuña. Kunata, kunatix janiw ancha ch'uxña pastonaka utjawaykiti, utjax awtipachan janiw utjiti. Utjaxa vitamina A, vitamina D, ukhamaraki uka E, ukaxa wali wakiskiriw uywanakataki, janicha akaxa, suma mask'ita, mask'a manq'ampixa, suma jakapxañapataki. Jall ukhamataki, ¿no? Ukaxa, kunarsatix jiwasaxa, vitaminas, jiwaspachpa, ¿no? Kunarsatix jiwasaxa, ukanakxa, jiwasaxa, umxattan ukaxa, wali kusakixa, janicha. Jall ukhamarakiw uywanakasa, ¿no? Ukwa jichhürunxa amt'awañ munta. Ukatxa khitinakatixa jani inasa, khitis ukan qullir utjchiti, nanakaruwa mä jawsantanipxitaspa. Jall uka tuqit nanakaxa yanapt'apxarakirista, nanakaxa veterinarios, técnicos, jall ukhamaxa consultora uka tuqin irnaqapxta. Ukatxa ukanakawa, jupanakarux yanapt'aspa, inas comunidad tuqinakan, yaqhip tuqinakan, janikiw utjirikit, ¿no? Khitis, a veces purkiti, akaxa qulliri, janiw utjiti sapxitu janicha. Ukwa jichhürunxa sawañ munta, ukatxa 73063173, ukaruwa jawsantanipxaspa. Ukatwa mä programación utjaspa akaxa veterinarios, ukanaka, puripxañapataki. Kawkïris, may kuti amt'añän. Ya, 73063173, jall uka tuqir. 73 0. 63, ya, 1 73. 173. Ukhamax khitinakasa, jumanakax jilanaka kullakanaka, jilata Moisés Sarsuriparu akaxa achikt'asipxasmana, ukat jupax purt'anirakiniw mejoramiento de ganado, jall uksa tuqin yaqhip pachanakax kun uywanakax jani siltañ munxi, wali sarnantatas utxi, lap'antata, k'uthintata, istanampi, jall ukanakatsa, ukat yaqhip pachanakax jilata Freddy kun wakanak wali tuxu uywasiraktanampi, jani ch'amthapiñ manq'ay, manq'aychach manq'arak ukat, jani wali tuxu tukixi ukat, jani aljasiñjamaxis kunasta alakipi alirinakas, wakalanakas kunasta, jiwk'ay chanimpik jaqtawayxa, aptam jay ukhamanakaw utjkaraki jilata Freddy. Jay ukaw, ¿no? Jay ukawa utji jupaxa wali yatxat'ataksa tuqitxa, markachirinakarus yanapt'awayarakiwa, ¿no? May maya talleres, seminarios, jupanakas apawayarakiwa, jilat kullakanaka. A ver, tukt'añataki jilata Moisés, qhanañt'awayañäni, a ver, jilat kullakanakas juman yanapt'awinakap, jan ukax talleres munapxarakiwa, sumpachan yatxat'añatak kunjamsa, sistan uywanakarux puquntayañataki, a ver, kawkharus jutant'apxas, niyaw celular jayt'awayta, sarantasiptay akhama talleres ukanakarux jilata Moisés. Ay, jisay, walikiwa, como este taller kunaqat parlasinxa. Mimarax wakist'atanwa mä programa akaxa, modelo de negocio agrícola sasin janicha. Sarantataskiwa, pero chhurunakanxa amuykipaptxwa, ¿no? Irnaqasapin amuyasi juk'ampin suma, ¿no? Ukat chhurunakanxa wali wakiskiriwa, kunasa wali wakiskirixa mä plan estratégico productivo, plan estratégico agrícola, plan estratégico ganadero. Jall uka chhurunakanxa wakit'apta janicha, ukatxa mä seminario ukxa apapxaraktwa, ¿no? Como kunjamsa ukxa actualización de producción agrícola, actualización de producción ganadera, sasin. Janicha ukaxa inakiwa, ¿no? Yaqhipa autoridades inas utjapchi, kunak ist'asipchixa, jupanakax mä invitación lurapxitaspawa. Jallkuwa tuqinwa nanakaxa qhanañcht'apxa mä taller uka tuqinpi, mä conferencia uka lurasina, kunwa qhanañcht'atani kunjamsa jiwasaxa suma apnaqsnakax uywanakasa, kunjamsa juk'ampis inas miratataysna, kunjam kasta uywanakas wakisispa uywaña, wali wakiskiri akanakat arusiña, jiwasaxa, jiwasaxa uywanta taqi kasta uywanaka, janicha mä utjawina, ¿no? Mä unidad productiva sata castellano arun janicha. Ta jiwasaxa kun uywantatakixa taqi kasta uywanaka, janicha, ukat janikiw pachax utjiti, ukatxa mä enfoque ukas wakisikirakispawa, parlakipt'aña, amuykipt'aña, kunpin, sumpin uywanta. Jallkuwanakas ukatxa yapuchäwinsa ukhamaraki, chhurunakanxa umaw jana wali utjiti, aka campo agrícolas papa yapuchäwi, aka jawasa, arber, uka tuqinakansa, wakisiwa mä jisk'ita aka inasa sistemas de riego, ukanakax wakisispa apnaqaña, akaxa suma achuntayañataki, ¿no? Kunasat jiwasax ukanakat parltanxa, ukhaxa inas jumaxa mä kimsa tup apstasi, digamos, ch'uq, ¿no? Mä riego, fertiriego ukampi, hay veces fertilización inasa inorgánica satawa aka utji, ukampixa inas mä 60 apsasmax, ¿no? Duplicas. Ukat wakiskiri jilat kullakas, amuykipaña, ukat wakiskiri talleres, conferencias, ukanakasa wakisiwa, hay veces luraña. Janicha, ukatxa nanakax consultora ukhamaxa lurapxtwa, ¿no? Ukatxa, jallkuwanpi jumanakampi amuykipataspa, jallkuwanpi yaqhipax khitinakatix munapxasma chiqpachpin mä plan estratégico lurañaxa luraraksna. Ukatxa, chaninakasanirak ancha jilakiti, ¿no? Mimara mä jisk'it jilpachaw sapxitan. Kunat wali jilpachanxa, mä entrenamiento completo jallkumanpi programaxa, ¿no? Mä phisqa temáticas jallkumaxan, ¿no? Ukatxa, chhurunakanxa mayakiwan nayraqat sumpacha, nanakaxa uñist'ayapta mayakiwa wali wakiskiripuni, akaxa nayraqatar sarantañapataki, akaxa campo agrícola, ukhamaraki ganadero uka tuqin. Ukaspa jilata, walik, Freddy, walik, yaqhuruwa aruskipañani yaqha uywachäwinakata, ukatxa. Jumanakar sawapxakipani jilat kullakas, jani armasipxamti, akaxa uywanaka qullart'aña. Wali wakiskiriwa, ukatxa munasiñ chuymampiraki apnaqañani uywanaka, inasa chhurunakanxa pastos minustsi, ukhanakan amuykipañawa kunanakascha akat maranakarux kamachañaspasa, kunjamsa apnaqsna, kunjamsa akaxa forraje, pastos, ukanakcha yaqha semillas, ukanakcha yaqha markanakatcha apanitaspa, wali amuykipañawa jilatas kullakas. Yaqhurun ukanakat aruskipt'askañäni, ¿ya? Walik, walik, jilata Moisés, jutawaytata. Walik, jilata Freddy, ukhamaraki kullaka. Walik. Ukhamaxa. Ya, ya. Ya, walik, walik. Jay ukhamata jilata Moisés, sarsuri jupampi hasta aruskipt'awaytan, jupaxa wali yatxatt'atama, agrónomo, ukhamarakiw jilat kullakanak. Arunt'awayañäni jilata Pablo Brasil, jay uksa tuqitpacha arunt'aniraki. Jay ukhamaw redes sociales taypi qillqt'anirakistu, kullaka Carla, jilat kullakanaka, anchhitkamaw chikacht'asiwaytan wakichäwimpi, arumantix janiw wakichäwi mistkaniti, ni viernes urusa, lunes uru kutt'anxañän kullaka Carla. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, taqi chuymampiw jallayt'awayapxaraksma ist'apxatanakamata, jallayt'awayañän taykanakarus may kutimpi, mamitanakaru, aka urunak janiw wakichäwi mistkanit sasin. Jallallakipan, ukhamaxa nanakampisti jutiri domingo urkama, lunes urkamapan aka pachpa wakichäwi. Mä domingo kutt'asinkatay. Jisa, kutt'asinkani. Nayaxa sábado uru kutt'aniraki jilat kullakanaka. Ukhamasti, lunes urkamapan. Jikisinkama. Radio San Gabriel Radio San Gabriel Digital.